Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Лиҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Эндр Хальмгин түүмрәс харлһна церглт 95 өөн темдглҗәнә. Цуг көдләчнриг болн ветеранмудыг региона толһач Бату Хасиков йөрәв. Эн җилмүдин эргцд таңһчин түүмрәс саглулһна церглт ик дамшлт авв. Эндр оперативн церглт тогтсн аюлта бәәдләс харсх, түүмрәс болн һалас саглһна көдлмш күцәнә. Әмән әрвлл уга дааврта көдлмшән күцәҗ, тадн сән белдвр болн кергән даавртаһар күцәдг улс болҗанат. Онц түүмр бичә шатха болн цаглань кеер шатдг түүмр унтрадг керг күцәнәт. Тана ик дааврта көдлмш мана әәмшг уга бәәдлд, мана йиртмҗд, улсин өлг-эдин зөөр хадһллһнд ик тус күргнә. Салу ик ханлт церглтин ветеранмудт, эврә кергән зөрмг болн даавртаһар күцәҗ йовснд ханлт өргҗәнәв. Эндр түүмрәс саглһна церглтин баһ наста үйнр тана авг-бәрц хадһлҗ, эн кергиг цааранднь давулҗана гиҗ йөрәлин бичгт келгдҗәнә. Ик Буурла усна сурулҗна багин тосхлтын техническ экспертизин көдлмшин йовудыг правительствин ахлачин дарук Наран Кюкеев, ЖКХ-н болн энергетикин министрин дарук Эрдни Натыров болн усна сурулҗна багин эдлврин заллтын директор Владимир Агеев шалһв. Таңһчин Толһачин Бату Хасиковин йовулсн эрлһәр Хальмгт федеральн хазнас эн удан тосхлтын шинҗлт давулхд 72 сай арслң мөңгн йилһгдсмн. Энүнә ашт тосхлтын, инженерн конструкцин, ус белддг системин, объектын реконструкц кех аль уга бәәдл йилһгдв. Эн җилин һаха сарла подрядчикин долан бригад тосхлтын, конструкцин, насосн станциг, электр күчәр теткдг системин, утдан 100 һар дууна хойр участкар бәәх турван болн арматурин шинҗлт кев. Ода подрядчик турваг усна дарлтар шинҗлдг ик дааврта көдлмш давулхмн. Цуг эн тоот усна сурулҗна болн энүг олзллһна арһиг медхин төлә күцәгдҗәнә. Өдгә цагт күцәх көдлмшин ик зунь төгсв. Бар сарин 1 шин күртл тосхлтын техническ шинҗлт чилх зөвтә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Ода регионд ковид-19 гемин туск тогтсн бәәдлин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусн инфекцәр таңһчд 63 күн гемнв, хойр күн хорв, 53 күн эдгв. Өдгә цагт инфекционн больницар 510 күн бәәнә, хойр күн күндәр гемнҗәнә. Эднәс зурһань ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 2676 күн бәәнә. Гемнсн улс 18 наснас авн 60 күрсн әмтн болв. Эдн дунд ик зунь олн әмтн хурдг һазрт оддг болн олна көлгәр йовдг улс болҗ һарв. Коронавирусн туст регионд тогтсн бәәдл ода деер нег кевәрн болв. Гемнҗәх улсин то бичә өстхә гисн төлә саг бәәх кергтә. Дәкәд болхла цуг әмтнә хамцу иммунитет кергтә болҗана. Хальмгт зәрм иргнмүд эрк биш вакцинац келһүлх зөвтә. QR-код олзлгдх сурһулин учрежденьс хулһн сарин 23-нас авн үкр сарин 7 күртл көдлшго. Октябрьск района селәдәр бәәх бәәрн әмтнд коронавирусин вакцинац кегдҗәнә. Одахн вакцин кех дарани эм ирв. Вакцинацин кампань эклсн цагас авн района цуг эмчин учрежденьсәр пунктс секгдв. Эдн района больницд һурвн, фельдшерск-акушерск пунктсар һурвн, олна дамшлтын эмчин әңгәр көдлҗәнә. Өдгә цагт районд бәәх цуг улсин 60 процентнь вакцинац келһүлв. Дәкәд болхла коронавирусас вакцинац келһүлҗәх улсин то ах үйин наста әмтн дунд икдв. Бийән эн әәмшгтә гемәс вакцин келһүлҗ харсҗ болҗана. Вакцин кехин өмн медәтә улсиг эрк биш эмч хәләнә. Әмтн икәр гемнҗәх цагла Октябрьск района больницд 30 күн багтдг госпиталь көдлсмн. Эмчнр әмтиг гемәс авхин төлә больницд хондг чигн бәәсмн. Ода больницд 22 эмчнр, 53 дунд болн баһ эмчин персонал көдлҗәнә. Шулун дөң күргдг бригад өдр сө уга белн бәәнә. Давтад согтуһар маши залҗ йовсн Ик Царң селәнә бәәрн күн зарһд орв. Октябрьск района прокуратур гемшгҗәх уголовн кергин шиидвриг дөңнв. Эн күн согтуһар автокөлг залҗ, йос эвдсн учрар засгла харһҗ көдлмш кех болв. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчин бәәрн әмтн күүкд һарһсн болн бичкдүдт өгдг мөңгнә дөңгәр 220 сай үлү арслң мөңгнә дөңг авв гиҗ региона социальн даатлһна көрң зәңглв. Эннь 15,5 миңһн сар болһн авдг мөңг болв. Авсн мөңгнә ик зунь, 114 сай үлү арслң мөңгн, бичкдүд 1,5 җил күрсн авчах мөңгн, 88 сай үлү арслң мөңгн саата болн күүкд һарһсн экнрт йилһгдв. Саата күүкд улст эртәс эмчин учрежденьд тоод орхла нег кемд өгдг мөңгн 506,5 миңһн арслң мөңгн өггдв. Больничн, декретн болн бичкдүдин сар болһн авдг мөңгиг көрң көдлҗәх улст шуд өгнә. Эн җилин лу сарин 1 шинәс авн 12 долан хонг болад уга цагас эрт эмчин учрежденьд тоод орсн болхла 700 үлү арслң мөңг авна. 19 миңһн арслң мөңгиг нег саамд үрн һарсн хөөн бас йилһгнә. Элст балһсна алвна церглт амрлһна өдрмүдт көдлхмн. Алвна органмудт көдлмшин өдрмүдт ирдг арһ уга улс бембә өдр 9 час 30 минутас авн 16 час күртл, нарн өдр 9 час 30 минутас авн 13 час күртл ирҗ чадҗана. Әмтн цаглань өлг-эдин алв өгч чадхин төлә немр көдлмшин өдрмүд региона ФНС-ин заллт кеҗәнә. Эн өдрмүдт иргнмүд алв өгх цаас эс гиҗ давсн 2020-гч җилин ашар бичсн алвна туск цәәлһлт авч чадҗана. Ирсн улс 102-гч кабинетд эс гиҗ 4-16-48 телефоһар сурвран тәвҗ чадҗана. Көлгнә, өлг-эдин, һазрин, герин алвиг эн җилин бар сарин 1 шин күртл өгх кергтә. Өлг-эдин алвна туск зәңгиг федеральн алвна церглтин официальн сайтд 2020-гч җилин алв әңг медҗ болҗана. Тодрха зәңг авхин төлә Әрәсән ФНС-ин олн янзта негдсн контактн цутхлңгин 8-800-222-22-22 телефона тойгар җиңнүлҗ медҗ болҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.